Punyan kedang renteng. Di samping punyan baine. Main nyai ngajak makejang lo, nyai tuna siap. Aduh, kaka sira para sisia tungkul. Wantah tiang pepareng sisia kingan nika pepareng. Singgih imok, tiang ngiring napi pawecana dawuh. Titiang wantah sairing ngiring pamargan imok ratunya makadi mangkin. Nah, mangkin suba lo nyai anggon imok tugelan. Da nyén nyai lakaran tuleman. Sawiréh ada ané amencana dini di Gunung Agung pang nyai nawang. Uling dija kadén tekan musuhé. Mula jani nyai ajak imok lakar ngwirangin. Sakit kayun Ida Betari nyeneng buka jani lo. Nu ké mirib nyai inget kapining pepelajahané. Pang sing ja penampilan nyai né dogén kajero-jeroan kéwala sing tawang nyai nang bedak poléng lo. Ingetang pepelajahan pengliaké ané kain bangé bok kapining nyai. Patut ingetin nyai ané ada di ukudan nyai né makejang lo. Né ané patut ingetin nyai. Pang sing nyén ja kaénan pepayasan nyai kapining kebisan nyai né lo. Liu anaké cara jani masebeng jero-jero. Wé jero, béng-béngang kuping ragané. Da agamané anggona maserem-sereman. Da agamané anggona melog-melog nyama. Anak kelem medis orang pisaga nyakitin. Anak kelem medis orang matuané nyakitin. Déwéké patut lagi malu. Setonden yén déwéké nawang. Ada pepalikan manusané. Pepalikan manusané ada telu pang nyai nawang. Besik ada madan di sirah. Dadua ada madan di pengawak. Telu ada madan di suku-suku. Nyén ané melinggih di sirah nyai né. Né pang tawang nyai malu lo. Ané melinggih di paban di siwa duaran nyai né sing ada lén. Tuah Ida Sang Hyang Parama Atma. Ida Sang Hyang Widi Wasa pang nyai nawang. Yak pang sing né taén gaénang boréh, to gaénang boréh, kéwala baliané sing nawang ukudan. Nyén ané melinggih di selagan alis nyai né. Boya nunggalang ongkara ngadeg kateking ongkara sungsang pang nyai nawang lo. Nyén ané melinggih di muncuk cunguh nyai né. Panunggalan bayu sabda pang nyai nawang. Nyén ané melinggih di song cunguh nyai né. Panunggalaning bayu pang nyai nawang. Nyén ané melinggih di langit-langit lan bibih nyai né. Sing ada lén tuah Ida Hyang Taskara akasa pang nyai nawang. Ané melinggih di layah nyai né Hyang Ibu Pertiwi. Ané melinggih di muncuk layah nyai né. Tuah Ida Hyang Durga Déwi pang nyai nawang. Ané melinggih ditu di bongkol layahé. Tuah Ida pangempet bayu sabda idep. Ané melinggih di caling nyai né. Wantah Ida Hyang Bérawi pang nyai nawang. To bacakané ané ada di ukudan nyai né. Yén ané dia pangawak, nyén ané malinggih di pangawak. Sing ada lén nyén mula tuah. Di jantung nyainé Ida Hyang Iswara. Di peparun nyainé Ida Hyang Mahasora. Di atin nyainé Ida Hyang Brahma. Di usus di basang nyainé Ida Batara Ludra. Di ginjal nyainé Ida Batara Mahadéwa. Di limpan nyainé Ida Batara Hyang Sangkara. Di apa adané nyalin nyainé Ida Batara Wisnu. Di kolongan utawi kineban nyainé sing ada lén wantah Ida Batara Sambu pang nyai nawang. Ida Batara Siwa malinggih ring tungtunging ati. Né patut aradang nyai lo. Oh, di lima batis kenawan batis kébot lima kenawan lima kébot nyainé nyén malinggih. Wantah Ida panunggalaning panca geni katekeng panca tirta pang nyai nawang. Jani perlu imbok raos kapining nyai. Wah, kuda bacakan léak. Léak ada dadua pang nyai nawang lo. Besik ada madan léak sari, dadua ada madan léak aji ugig. Awinan mapiranti otak kanan, otak kiri, otak tengah sebagai kontroler pang nyai nawang. Jani mbok maparang akuda liun léak. Léak liuné papat pang nyai nawang lo. Besik ada madan léak déwa. Dadua ada madan léak nyastra. Telu ada madan léak pamokpokan. Papat ada ané madan léak keturunan pang nyai nawang. Ané kén madan léak déwa. Malali nang ka tukadé, demen ka pura-pura, maan sé nyai nyambut isin tukad, isin pangkung. Rikala ditu suba patut nyai nyungsung pangléakan déwa. Déwa lo yén lakar anggon nyai ka kenawan melah. Yén aba nyai kébot bisa lakar nyengkalén nyama pang nyai nawang. Ané kén madan léak nyastra. Léak aji pepelajahan to pang nyai nawang. Ané kén madan léak pamokpokan. Buin pidan ja, ada préman, sing percaya diri, demen meli sesabukan, to madan léak pamokpokan. Ada dagang ngalih panglaris, to madan léak pamokpokan. Ada lantas anak luh bakat malingeb somahné, ngalih penangkeb, to madan léak pamokpokan pang nyai nawang. Ané kén madan léak keturunan kéto sé nyai jani. Léak keturunan sing ada lén sing merasa nyai melajah ngléak. Sing merasa nyai taén meli sesabukan. Ada pisagané gelem, nyai peluasina, nyai ngenah da sepet. Sangkaning dadong nyainé bisa ngléak, mémén nyainé bisa ngléak, klecot-klecotan nyai nyonyon mémén nyainé, to awinan secara sing langsung, sing sadar nyai, nyai bisa ngléak lo. Jani kuda bacakan léak. Bacakan léak ada lelima pang nyai nawang. Besik ada ané madan léak umik-umikan. Yén di Jawa né madan santet kanoman pang nyai nawang. Dadua ada madan léak pepasangan. Yén di Jawa né madan santet sandungan pang nyai nawang lo. Nomor telu ada madan léak acep-acepan. Yén di Jawa né madan santet galangan. Ada nomor papat ada madan léak rerakatan. Né madan di Jawa madan santet median. Ada madan léak budak setegal. Yén di Jawa madan santet piring sedapur. Yén di Banten madan santet tujuh jajar. Yén di Melayu madan santet rumpun sebambu pang nyai nawang. Jani dija dogén anaké dadi ngeréhang léak, kéto lantas sé nyai. Tongos anaké ngeréhang léak tuah ada nenem. Besik di tongosé pules. To madan pangléakan geni ngrawang. Di tengah natah nyainé. To madan pangléakan geni nglayang. Di kemulan. Di malun rong teluné, to madan pangléakan Tri Buana. Di paon, to madan pangléakan Geni Kumala. Di pempatané, to madan pangléakan Desti Angker. Jani nyai ngajak embok ada né lantasan dini di sémané. Niri kalané ngerehang pangléakan né buka jani. Né madan pangléakan pangiwa utama. Melahang pesan nyai ningehang raos emboké. Sawiréh ada musuh ngawinang Gunung Agung empak buka jani lo. Jani pada gegerang pangléakan nyainé. Wirangin tanah nyainé, tanah gumi Bali nyainé lo. Inggih Ratu, Ratu Betari nyeneng. Tuaning sami sampun sayaga sisia druwé, durus, durus medal Ratu. Ori wau. Ori wijil sira. Oh, sampun aramakan ngajangas ramanira. Ori wau. Titiang Ratu, titiang. Dekadiang apa gatin nikanang bakti. Sami sampun sregep Ratu niki bakti druwéné. Durus I Ratu mapuja Ratu. Durus wirangin tanah Bali druwéné Ratu. Wari wau mangkana keraman. Wanu ngalakana gatinikanang bayu sabda idep pusi. Ong Ang Brahma Maha Bhairawi ya nama-nama. Ong Catur Dewi Maha Dewi Catur Asrama Betari. Siwa Jagat Pati Dewi Durga Masarirem Dewi. Waraja! Wali sampun jangkep gatinikanang pangastawanira. Para sisia, para sangha, merangké-merangké kalokan kakami tererajakan lawan sira dipuji. Nami para sisia Ratu. Merangké karaja ikanang kastra. Maka siap dia. Wakulun, wakulun Paduka Betari, kantian pejah gatinikanang satru. Mamitang lugra titiang Ratu Betari nyeneng. Merangké, merangké, pukalegan. Wan dia nayu ko patok. Mati, mati ikanang satru. Titiang nglungsur, Ratu Betari. Wah, dero sadero pukalegan. Wantian Paduka Betari. Wan leweran lian. Mati-mati kanang satru. Titiang nglungsur, Ratu, sampunang I Ratu bebeki ring titiang, ya. Daweg niki iwang antuk I Ratu mapica mantra, dados katak titiang. Akat ten pelih ban titiang majalan bisa lilig motor titiang, Ratu. Mangkin sané becik titiang icén, sané becik titiang icén. Wah, iwuk peto kewala kita. Wantianan nunggalaken gatinikanang bayu sabda idep pusira satuniang kiri toh langkung. Saksana. Manah! Manak, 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 manak Paduka Betari Durga. Wapana kuwi ayu Sang Sahadéwa. Wus winugrahan de tekap sira Hyang Siwa. Wenang anglebur sakawéking kawisayan sira Paduka Betari Durga. Betari Durga nglaraken ikanang pancabuta. Buta janggitan. Buta kapiragan. Buta anjal-anjal. Mama Malia. Muncar tirta saking purwa. Tingalin telaga no janira, jambanganira selaka, tinancaban dening tunjung petak, padiusanira Batara Iswara, ginawé panglukatan, panglukatan lebur mala petakaning manusa papa petaka. Puah! Muncar tirta haning daksina. Tingalana telaganira, jambanganira tembaga, tinancaban dening tunjung bang, padiusanira Batara Brahma, ginawé panglukatan, panglukatan lebur mala petakaning manusa papa petaka. Ngaraning tirta kamandalu. Puah! Muncar tirta maring pascima. Tingalin telaga no janira, jambanganira mas, tinancaban dening tunjung pita, padiusanira Batara Mahadéwa, ginawé panglukatan, panglukatan lebur mala petakaning manusa papa petaka. Ong, ong, tirta kundalini nama swaha. Puah! Muncar tirta maring utara. Tingalin telaga no janira, jambanganira wesi, tinancaban dening tunjung ireng, padiusanira Batara Wisnu, ginawé panglukatan, panglukatan lebur mala petakaning manusa papa petaka. Ong, ong, tirta pakumerti nama swaha. Puah! Muncar tirta ganggokaning madya. Tingalin telaga no janira, jambanganira pancadatu, tinancaban dening tunjung pancawarna, ginawé panglukatan, panglukatan lebur mala petakaning manusa papa petaka. Ong, ong, tirta pawitra nama swaha. Saksana! Iya. Kadén nak kéngkén penangkan bayu. Yoglah nagané kelilih. Wateking Ida Batara Hyang Basukihan telah kanti mundur Mélem melaib ka Seméru. Melaib ka Seméru. Né milih saktining musuhé. Pang dikéné-kéné jero sing kaé ngaturang canang nang adaning jeneng I Malén. Yang makejang telah pabelesat, melaib kalah makejang. Manut kadi samayan titiang ring prajuru druéné. Jaga pacang ngamargiang sarining pangundangan ring galahé makadi mangkin. Kémaon dasar titiang matur ring Ratu Ida Dané maka sareng sinami. Mangda nénten wénten sang salah tampi. Napi mawinan kadi punika? Duaning sifat otak i manusa lebih cenderung jaga pacang nerima hal-hal sané negatif. Ketimbang nerima hal sané positif. Mangkin madasar titiang ngundang, madasar titiang matur. Rahina mangkin titiang nénten ngundang léak. Sakémaon titiang ngundang liak. Napi binan léak kateking liak? Sang sané nglarang léak, sang sané nénten nganutin léak, lé ngaraning lénga, ak ngaraning aksara. Sang sané lénga ring aksara nénten undang titiang rahina makadi mangkin. Sang sané nglarang aji ugig, sané undang titiang rahina makadi mangkin. Nyén ja demen nyakitin nyama ané sing ngelah pelih. Nyakitin pisaga. Ngidang nang pisaga matingtingang meli nang sepéda motor, bangun iri. Ngidang pisaga nang ai kubu, bangun sakit ati. Dumadak dumadik ring Bengkel Kawan nénten wénten hal-hal yang kotor seperti itu. Dumadak dumadik rahayu lan berpikir positif. Mai, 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 liak. Ané ling joh malu lakar undang. Liak Banjar Tebu Biung. Bes joh léaké dingeh sing ada dalang akan ngabobol perai mai. Léak Banjar Kerametan. Banjar Kelanting. Banjar Penarukan. Banjar Kanti Memuas. Banjar Paningehan. Banjar Gubuk. Banjar Curah. Menawi ta, pét pradé, wénten sang nglarang aji ugig pangiwa anggéna nyakitin nyama ané sing ngelah pelih ring banjar sané sampun raosang titiang. Mai, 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 liak. Né dalang amah. Liak Banjar Ciluk. Banjar Kalanganyar. Banjar Cengolo, Banjar Sudimara, Banjar Telengis. Mirib akuda ada léak di sajebag jagaté niki. Ketoprak, né dalang amah. Léak Banjar Buik. Léak Banjar Kediri. Léak Ngidah. Léak Banjar Pandak. Menawi ring Baraban wénten nak uning nglarang pangiwa. Né dalang amah. Léak Banjar Bebaluh. Mai, mai, liak. Léak Banjar Pacung. Banjar Bangkal Budok. Bangkal Gedé. Menawi ta wénten sang weruh nglarang pangiwa, da nyamané sing ngelah pelih sakitina. Né dalangé pintonin. Béh, sing ada keletut nang apa? Nah, tuan rumah sana. Mai, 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 liak Bengkel Kawan. Dumadak, dumadik, sing ada kadi ané aturang titiang wau nyakitin, demen nyakitin nyama ané sing ngelah pelih. Pét pradé saja ada. Pét pradé gedé. Mara bisa nang ngapitin catur sanak. Rajin spiritual. Né dalangé pintonin. Men bagja asané ngalih bangkén dalangé bin mani bin puan ka Gianyar. Prakantin dalangé dini dadi liakin. Wah, kuda ada liak di Bengkel Kawan. Tut Sutama amah. Yén saja ngidang kepek Tut Sutama. Bocor. Calon mangku beji tiang itu. Wang karuan ané kéto kéco neké bilih namah Tut Sutama dalang Dug Byoré mara cager. Ya nyama sakit nyama ané sing ngelah pelih. Bragat berpikir negatif. Pergaulané ngajak para jero-jero halu. Contoh, banyak rumah tangga yang hancur ulian bahasa léak selalu dikambinghitamkan. Mara pengantenan, ngelah pianak cerik. Sing nawang, ané madan anak cerik, sing nawang sirah sakit sawiréh ya bayi. Sing nawang basang sakit sawiréh ya madan raré. Ngeling pianaké petengé, parno ketakutan berlebih, iraga dadi nak tua. Curiga bayué tekén matuané, mara ngeling panaké kraik-kraik petengé buka gordéné. Liwat ngenah matuané, lakar ngenceh adané anak tua ya sing berpenampilan anak sumprang-sampring. Curiga tekén matua. Bin maniné mlaib nunasang raos ring jeroné, "Jero, jero, pianak tiangé ngeling sabilang peteng, sira niki nyakitin." Ngraos jeroné, ané nyakitin sing ada lén layah gigi. Sing cocok mamatua, mabuik ngajak mantu. Ulian bahasa Pak Jero. Contoh yang sama, ngeling pianaké, ngelah ipah bajang wayah. Paranoid, mara buka gordéné, tepukin ipahé lakaran majalan di natahé, sing tawang ipahé mula teka uling di WC, suud ngencéh. Curiga ngajak ipah. Nunasang baos ring jeroné, "Jero, jero. Niki pianak tiangé gelem. Ngeling sabilang peteng, sira niki nyakitin." Jeroné préman sesari. Penékang liman jeroné, ngenah sipahné, énggal otaké negatif menyimpulkan ané nyakitin sing ada lén sipah utawi ipah. Benyah mamatua, benyah maipah. Contoh ketiga dengan media yang sama, ngeling pianaké kurak-karik, buka gordéné, tepukin pisagané liwat jam 12 utawi jam 2, padahal pisagané nak madagang ka peken. Curigain pisagané. Nunasang raos ring jeroné, "Jero, jero, pianak tiangé ngeling sabilang peteng, sira niki nyakitin." Ané nyakitin sing ada lén tuah selat pakuan. Benyah mamatua, benyah maipah, benyah bertetangga. Nyén ajak luung? Yén saja mirib kéné atuh pajalan buka kéto di gumi Bengkel Kawané. Mirib ma nunasang raos munyin basné bisa ngeléak, to bisa ngeléak. Dalang Dug Byoré anak caru di gumi Bengkelé. Baang tiang galah katelun uli jani. Yén nu idup Dalang Dug Byoré katelun, tiang ngolas, stop ngraosang léak di Bengkel Kawan, di Bengkel Kawan sing ada nak bisa ngeléak. Berpikir positif. Daé nuduh matua bisa ngeléak, ngidih pelih kapining matuané. Daé nuduh ipah bisa ngeléak, ngidih pelih kapining ipahé. Daé nuduh pisaga bisa ngeléak, ngidih pelih kapining pisaga. Ngiring sareng sinami jalin karaketan masuka duka. Jemak liman matuané, sungkem ngajak matua, ngidih pelih, swarga sekala. Jemak ipahé, meli kebaya sasetélan, bareng ka pura, swarga sekala. Jumunin buin hal-hal positif, masuka duka ngajak tetangga, ulian kén memfitnah, saling curigain bisa ngeléak. Sing ngidang katelun ngamatiang Dalang Dug Byoré né. Wah, buin tiang ngolas, abulan pitung dina. Abulan pitung dina sing ngidang. Guruné lain. Seumur hidup Dalang Dug Byoré puniki dados pintonén. Dumadak dumadik mangkaning titiang mapayahan kadi mangkin mresidayang raris merubah mindset-mindset yang negatif mangda dados positif. Wah, inggih karatu, karatu Hyang Naga Raja terus tedunin karatu. Paduka Betara Hyang Putran Jaya. Wapan luwiran yang kabinawa ikang satru. Tumedun, tumedun pwa ngganika mari kanang utamaning parwata. Merdeka kena kartini kanang satru. Satru kabinawa pwa kalaganta. Ndi kakana satru juga pejah pwa kalaganta. Nanak, nanak pwa kalaganta. Nanak sira Hyang Putran Jaya. Nanak Ratu Niang Toh Langkir pwa kalaganta nanak. Mangkana juga sira nanaku Sang Naga Basukian. Nanak katrini mana pwa kita. Wapan kita tunggal kawit yuktinian. Nara satru ya diriki. Aduh. Lugrayang titiang ngojah kadi baos Ida Betara nyeneng Ida Hyang Siwa Pasupati. Cening, cening ajak tetelu I Déwa. Nang menang, menang I Déwa ni. Sujati I Déwa tunggal kahanan I Déwa ni. Ning Sang Putran Jaya I Déwa okan aji. Ning Ratu Niang Giri Toh Langkir masih putran aji. Kéwala ané malu sing ja aji taén mapitutur kapining I Déwa. Satondén I Déwa malinggih dini di Gunung Agung ngajak dadua. Né, semetonan I Déwa né. Putran ajiné masih ané mapesengan Sang Naga Basukian. Ia mula ané ningting Gunung Agung ené uling di pucaking Mahaméru ané ada ditu di Bratawarsa. Mangké apan kita sampun weruh di pamikiran. Wit ning mretaning geni-geni ri kanang dasaning Tolangkir yukti nanak. Kita juga wenang maka sare kasuketan pargian. Nah, sawiréh i déwa tunggal ngajak tetelu. Ané jani déwa mula lakar baang aji tugas ngemit bumi Baliné. Déwa Hyang Putran Jaya ditu di muncuk Gunung Agungé. Cening lantas Giri Tolangkir ditu déwa di madyaning di tengah Gunung Agungé. Apang seimang pang tekek Gunung Agungé apang ada wantah mula lakaran ngilit uling beten cening Naga Basukian jani. Sawiréh kedah i déwa kembali, jani déwa baang aji tugas ngemit Gunung Besuk Besakihé, Gunung Agungé uling di beten. Nanak Putran Jaya wenang mastana ri kanang Padma Tiga Tolangkir, mangkana panunggaling kahyangan désa. Nah, ené lantasan ri kalaning puja wali lantasan ditu patut i déwa Hyang Putran Jaya kemu i déwa ka Padma Tiga di Besakih. Déwa pinaka pura désaning jagat. Ditu jani déwa malinggih. Nanak Hyang Tolangkir mari kanang Dalem Puri. Kasiwi maka panunggalan kahyangan dalem. Nah, cening, cening Giri Tolangkir i déwa. Ditu jani déwa malinggih, adané di Dalem Puri. Pinaka dalem jagat i déwa kasiwi, i déwa praragayan Uma i déwa, praragayan Durga masih i déwa. Nanak Naga Basuki mari kanang Puseh Basukian. Siniwi maka panunggaling kahyangan puseh. Nah, cening jani lantasan Naga Basukian. Ditu i déwa malinggih di pura pusehing jagat di Pura Basukian. Ditu i déwa pinaka praragayan pusehing jagat, awinang tunggal tri kahyangané puseh dalem désa. Rikala ditu cening Naga Basukian, sing i déwa dadi meneng ditu dogén, palinggihan i déwané ditu di Goa Raja. Tongos i déwané ané jani mamurti ngajak telu karaosan kasuwén-suwén dadi Basukian. Kéngkén yén sida jagaté ajak makejang dini panjak-panjak i déwané, déwa patut nyiwi, da pesan taén mala ayu. Yén ada panjak i déwané sing ngaturang ané ada di petani, di tegalan, di pesawahan. Sing inget ngaturang bakti biyakukung lan sétiosipun patut cening Naga Basukian lakar nglébang ané madan sab-sab mrana. Cening Ratu Hyang Tolangkir saget ada yén panjak i déwané ané sing seleg ngaturang pamuspan muang bakti di pura dalem, ditu patut i déwa nglébang ané madan saluwiring sarwa gering. Cening Sang Putran Jaya buin pidan ya ada panjak i déwa ané sing seleg lakar ngaturang bakti, ngaturang ayah, mamuspan di pura désaning bumi di pura désa. Rikala ditu patut i déwa nglébang ané madan kabrebehan. Maling sing siep-siepan, nak masiat mategehin kasta saling pategehin. Brahmana Wésya Ksatria Sudra suba saling sumendian, marasa gén déwék paling tegeh. Rikala ditu rebah guminé, awinang uling jani, ingetang panjak-panjak ngajak makejang, napi malih mangkin patoyan iriki raris ring pura désa. Dumadak dumadik sangkaning pura désa sané malinggih wantah Ida Betara Brahma, saktin Ida Betari Saraswati, dumadak dumadik sadaging jagat iriki ring Bengkel Kawan. Kasaraswatian. Mangda sami panjak tamiu Ida Betara sané bakti ring linggih Betara iriki, nemuang kaslametan, seger oger, urip waras, dirgayusa, murah rejeki, murah sandang pangan. Rauh iriki titiang ngaturang ayah, menawi ta kirang langkung atur titiang ngaturang ayah, Badung Mangupura, kirang langkung nunas geng pangampura, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi.